ИшбархӀи гьайра гӀяхӀял бузуй секӀал бурасли динла узби гьанбушасли, нушала Дагъистайзи алира, Дагъиста дура алира. Се бурули ишбархӀи хьунул адамис, хъарубил хьунул адамис, сунела хъа духӀна хӀяжат агарбалира, масизе гьар секӀайз атрайлиралира? Се бирули гӀяхӀтини? Гьар кӀиэсил хӀябэси хьунул алира, блогеррес дигу саб. Сенивалра рирцанес дигули саб. Ула Китайзака секӀулти дашахъули, бизнес-вумен букӀар. Бизнес-вуменрес дигуса. Бизнес-вумен ахӀенри хӀу, хӀу сарри валлагь вумен. Лерила лерхӀели, си саби ишбар адамис атхӀеби? Саби снимать ирули сабни. Статусуна кедирхьули чула сурат мера сабра. Аха уди ссылкаван арбура, номера белкӀа чула. Гьай, дике добавиться дей, сохранить варай дил номер. Гьай, нуни дила гӀямру кидахъес ишази. Нуни меркесел вири тагьар, дила виштӀате. Ну яшадирури тагьар, кибяхъес ишани сохранить варай. Хъа дехӀна бируй хӀянкили кем. ВиштӀатес бяркъ бедниликем. Хъа дехӀнала далдарнили кеман. Гьай, гӀяхӀбай секӀал агара ишбархӀи. Гьаннала гьадира, гьаннала гӀелаканра. Рахли ихцада гӀяхӀял бетӀила балахӀед. Дин багьаяри. Аллагь багьаяри. Аллагьла Расул багьаяри, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллям. Кьуръан багьаяри. Кьуръан баркьаяр уркӀилакан. Кьуръан багьули, мударрисатунели дузаяри. Дурсре дирхьаяри. ИшбархӀи мадрасули абхьиби замана. Нуша шимез ахтардибариби замана. АлхӀямдулиллагь. Русвел мадрасулби дицӀили, мер агали вашес, мадрасулби хъуладиахъули сар. ДекӀали хъули дирхьути дурсрала вегӀтачу мер агали, ихцадра гьал ихтисаби. ГӀяхӀдешуми датули нушала пикруми цара секӀайк саб, динла узби. Сес нуша диники къуллукъни хӀедилзутира? Дагъиста дехӀна дуули кина, нушала хъа дехӀнала Европа саб. Нушала пикруми ихти саб.